Mejen síinik saatalo'ob. Juntéenake' le chan síiniko'obo' jóok'o'ob tu najilo'ob uti'al u kaxko'ob ba'al u janto'ob. Leti' ku beetiko'ob, káaj u k'áaxal k'a'amkach ja'o'. Ba'ale' le síiniko'obo' jach yaan u na'ato'ob, tu meeto'ob jump'éel jool te' lu'umo'. Ka tu yilo'ob juntúul chan baj, le chan bajo' p'u'uji' ka tu ya'alaj beya': Ba'ax ka kaxke'ex? Xeene'ex te'elo'. Je'ela' in najil, u moots e che'obo' in wo'och. Ts'o'okole' jach ya'abe'ex, na'an tu'ux a weenle'ex. Ma' t'aanajo'obi'. Káajo'ob u ka'a páaniko'ob e lu'um uti'al u jóok'olo'obo'. Máan ya'ab k'iino'ob ka tu tuklo'obe' ts'o'ok u k'uchulo'ob tu najil. Ts'o'okole' u najil u láak' síiniko'ob, ka luk'o'obi'. Ka bino'ob tu láak' bej, te' bejo' tu yilo'ob tu ka'atéen e bajo'. Ka tsikbalnajo'ob yéetel ka tu síij u yo'och ti' e síiniko'obo'. Bey xane' tu ye'esaj ti'ob tu'ux yaan u bejil u nayo'ob. Bey túuno' le mejen síiniko'obo' káaj u bisikuba'ob yéetel le bajo'.